Lavi. Nyns eus tan genev. Yn 1805 y teuth an nowodhow dhe Bennsans a-dro dhe Arlodh Nelson. Yn 1835 y feu drehevys Eglos Sen Maria, mes ny yllir demedhi ynni. Res yw dhe bubonan mos dhe Eglos Vadern dhe dhemedhi. A vynn'ta ow demedhi? Mynnav. Mammik, ni a vynn demedhi. Wel, ny yllowgh hwi demedhi. Hwi a wra kerdhes dhe Eglos Vadern. Yma ow throos orth ow fystiga. Mes yn 1837. A gig, Paul, y hyllir demedhi lemmyn yn Pennsans. Ass yw henna bryntin! Mammik, ni a yll demedhi yn Pennsans. Rag henna bos an eyl. Gracias! Henn o a-dro dhe'n pasti y'n oos. Dydh da, a allav vy dha weres? Dydh da, my a vynn kavos bara, mar pleg. Pyth yw? Pasti, henna. A wrug ev densya? Na wra, my a yll eva densya. Ny wrug? Ow liw, pasti, henna. Hello, piw yw dhymm? Dowlennys yw pows, dowlennys, dowlennys. Ow dens? Prag? Wel, hemm yw pasti. Hi a yll an dens. Res yw dhymm bara, mar pleg. Meur ras. Pygemmys? Dell hevel, ny wra pasti y lowenhe. Y hwarias an Vorladron Pennsans, mes y teuth ha bos negys henna. Dydh da, sos, fatla genes? Yn poynt da, le, mes pyth? Nyns yw negys da, dha namm. Re uskis yw aga gwarioryon Kammbronn nowydh, ny yllyn ni aga hachya. My a wor, res yw dhyn ni gul neppyth ken. Pyth? Yw oos, pyth a syns yw da? Henn yw keth yn Spayn, gans alfonsya rugbi. Na lever rugbi, yw gans ow stoffys, dhe grevhe eus ow anagwel nowydh. Klassik, gwiva. Ow tensa, catch. Best yn ta! Bys yw manyn, Bys yw manyn, gorta pols, Jowan. Gwella fordh. An fordh a dheu keskerdh.